Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang kedua, punna eroki angngassengi matenna taua baji', perhatikan bibirnya. Bibirnya kering seperti orang berpuasa. Kutanangi sahabaka, "Ya Rasulullah, ngapa nakalotoro bibirina? Apa nagaukang ri wattunna attallasa?" Nakana Na'bita, "To kammayanne tu baji' sikkiri'na, baji' kana-kanana." Iami inne bawaya inne paling jangngerang dosa. Nampa kompa'na antu matanta siagang bawata, accini'na matanta, accaritana bawaya. Na punna tae sikkiri' anne, jagai anne, Pak, Ibu, iaminne biasa piti kana-kanaya. Iya, assalang mempo nacaritami seng taua. Assalang mempo nacaritami seng taua. Nacaritami tetanggana. Kukana, "Katemako anjo caritai tetangganu, karena muko membara' nia' susanu inai lang, lang bantuko punna tae tetangganu." Betul apa betul, Bu? Ini mi keluarga yang paling dekat itu adalah tetangga. Mana nia' memang keluargata ri Jakarta kalumanynyang, nia' susata, teai anjo tu ri Jakartaya pertama naung, tetanggata. Jadi punna pemilihan calon ja, mai legislatif, mai desa, apa dan lain-lain sebagainya, temaki oroki bese ri katetanggaki antu. Apalagi anrinni mae bulo-bulo se're ji reppe. Ih, anjo kare rawa ri Mangkasara punna carita tau. Injo rawa ri Mangkasara. Nakana, "Edede, anjo yani ba'liang kalumanynyang memang, tapi injo ana'na, deh." Punna bari'basa' nami sikola maraeng injo umpuki, punna motere' maraeng tongi ngantareki. "Eh, ngapaka punna maraeng jumpu maraeng ngantareki, kapagoje?" Nakana, "Teai tolo bayoanna." "Eh, ngapaka punna bayoanna tau? Masalah buat lo." Nakana, "Oi, anakku nakke tena jumpu-jumpu." "Inaiko lanjumpuki anaknu punna nampa pateka?" Nakana, "Oh, SMA mi anakku tapi tena jumpu-jumpu." "Kodi-kodika panganano. Kade gaga njo tonji jumpu, sambaranna njo taua." Oi, tabe', tabe', torajinga lagi sikkiri', biasa na biasa piti kana-kanai koe. Apalagi punna tete namantunna sikkiri'. Nakukana injo ka, rajengku tommo intu ngaji, rajengku tommo sikkiri'. Angngapa nakucaritaija taua? Inakke. Rattungku ikut audisi dai-dai TPI ri Jakarta 2006. Koe karuaja battu ri Mangkasara, siagang injo nikanna Dai Opik, ana'na Ketua MUI Pangkep. Kammami punna sibuntuluki paranta Mangkasara, edede, teki bahasa Indonesia. Angnganre maki injo acara buka puasa maki siagang ana'-ana' KDI, kontes dangdut TPI, ana' API, Akademi Pelawak, termasuk Rina Nose dengan Sule antu selettinga, tapi beliau API, nakke dainya. La'buka maki anne, ri panynyingkulu' Rumah Makan Padang, nia' tau nganre, kassa'na nganre. Aku ko'biki ana'na injo Ketua MUI Pangkep, Dai Opi, "Opi, Opi, balalana mange." Kamana injo kamangku'na nakanre, ye. Ternyata nalangngereki. Najanjang jarong nampa nalanjukang nganrena. Iya, ngapa sai le'ba' buka mallo dallekangku apa nakana, "Tabe', lammalo tu balalaya." Kukana, "Oh, kareng kamangkasa." Nakuta'nang le'baka pore, nakana, "Kemae kumantang ri Mangkasara?" Kukana, "Ri Pallangga." Nakana, "Oh, nakke tu Bonto Nompoka." Terus sikampung. Tena kuasseng kana kimai lako boli rupangku, kodina kasia'na. Makana kona te maki carita tau. Maka pinruangku battu tablig akbar ri Bandung, siagang Uje almarhum. Mutiri kanjo tena ku langsung mae ri Jakarta, singka ri Surabaya. Karena ini acaraku anjori. Singkat cerita, le'bakku ceramah, neng ngantar jemput ka anne, mulai bandara sampai mae ri lokasi acara sa'ge le'ba' acaraya, nakuta'nanga', nakana, "Ustaz, acara udah selesai nih. Ustaz mau ke mana? Terserah, saya antar." Tiba-tiba injo telepongku sa're, kuangkai, kuana, "Tabe', kipammopporanga' ri Surabaya anne." Nakanamo neng ngantar jemput ka, "Ustaz asli mana sih?" Kukana, "Makassar." Nakana, "Makassarnya di mana?" Kubilang, "Di Gowa." Nakana, "Oh, nakke tu Malinoja." Kukana, "Ngapa nutekkana memang kana tu Malinoko? Ikatte anne ta'lokomi ri lata ri Paloga, ka nampa tu Malinojako?" Nakana, "Katina tonna kuasseng kana tu Mangkasaraki, kukana tu battuki ri Jakarta." Apa nakana, "Kammana, Ustaz? Nakke tosseng anne pata balla' anrinni anne, kuantarakki, kiki mae kuantarakki. Eroki mae ri mall ka?" Kuana, "Ti'mo, kuana tonja mall ri Mangkasara." Kuana, "Boyako injo tenaya ri Mangkasara." Nakana, "Ka kereta api ji intu tena ri Mangkasara." Kuana, "Ambe mae kere-kereta." Nakana, "Kemae tujuanta?" Kukana, "Iya, ngalle maki kereta mae anjoreng, anjoreng ke naung ngalleki pemae anrinni." Ero toni kasia. Malliko karcis yang eksekutif ka. Dekkumo pake, teako doe' panitiaya. Eksekutif, nia' gerbong, nia' tempat duduknya, nia' AC-na. Injo kamaya ballo. Sikalinna motereki kelas ekonomi naballi, untu' menteng. Nampa nakke kan bodo. Jari, nampa injo nakke kamurungku kan kurang ajarang tongi kan, nayaremi sakkulu' kamma. La ilaha illallah. Pas kasseli mae ri boko kana ma'nassa iami ni sakkulu'. Kukobi minjo tu mae linoa kuana, "Weh, ngarakko rasa sakkulu'?" Nakana, "Weh, pa'rasanganna anne to, gappai ko naba'ji, ko nakakukuta'nangko ngarakko." Nakana, "Ngaraja, tapi tea kana-kana ko nanjori bokoku." "Apa nakana?" Nakana, "Iyo di, deh rasanna. Punna raei ri pa'rasanganne kana mantung pa'nyiki. Nasipua-pua lima anjo. Poi ri tangngana oloanga kukuta'nai, kukana, "Mas, turun di stasiun mana, Mas?" Nakana, "Stasiun sakkulu'." "Ngapeka?" Kukana, "Matemi jaka Mangkasara'." Kukana, "Tabeki pammopporanga deh." Nakana, "Passammi." Udah kuring kasihan. Makana tiamaki eroki carita deh. Ayo, basahi bibir kita dengan zikir. Ayo. Ciniki sai tu rajing assikkiri, Pak Ibu. Rajing assikkiri. Punna nia' antu lanapau, apa nakana, "Weh, tea' mako caritai tau, siapa tau tenaja nakamma." Ciri-cirina antu tu rajing assikkiri. Eroki nacarita tau nakana, "Weh, tea' mako, antekamma pakkasia'nu punna kau nicarita." Antu ciri-cirina tu sikkiri. Engka tu tenana rajing assikkiri, kareng. Assala ammempo. Makanya basahi dengan zikir, basahi bibir kita dengan zikir. Nakana Nabita, "Zikir itu perbuatan ringan, tapi timbangannya berat." Ringanji, Bu. Ringanji, Pak. Tapi ri allo ri boko, ada. Battala'na timbanganna. Ammempoki. Subhanallah. Walhamdulillah. Wala ilaha illallah. Wallahu akbar. Abbarasaki ri ballai. Subhanallah. Walhamdulillah. Appalluki, subhanallah. Walhamdulillah. Anatta nitoeng, temaki lagu dandu. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha, wallahu akbar. Kan nyamang tongi, assikkiri tongki, anatta jannang tongi tinrona, bela tongi setanga. Engka ibu-ibu kamma-kammanna, punna natoeng ana'na, lagu dandu. Tena anatta nitoeng cucunta, subhanallah, tena cucunta bura'nenta. Punna tinro puru-purusu tommi, subhanallah. Sa'genna tasambang limanta, walhamdulillah. Poi tasambang kemae ka katte, ri bangkenna, astagfirullahalazim. Ibu kana mantu salah pahang. Ri bangkenna, ri bangkenna. Iami nisikkiri kan sannangi nyawaya. Pegasi nikana jai pa'barang-barangang nikana sannangi nyawaya, semakin jai barang-barang semakin jai pusing. Siapa tahu nikana rua tallu otota nikana sannang nyawaya, kuta'nangi rung, BBM nganai. Paja'na, kasi nikana make mobil Alphard nikana sannanna minjo nyawana, kuta'nangi rung, siapa paja'na per tahun. Punna jaja doi, alhamdulillah, engka punna tena. Kasi nikana tinggi jabatanna tau, nikana sannanna minjo nyawana. Semakin tinggi jabatan, semakin jai pusing. Apa sannangi nyawaya? Apa nakana Allah Ta'ala? Janjinna bawang janjinna Allah Ta'ala. "Ala bizikrillahi tatmainnul qulub." Dengan mengingat kepada Allah, hati tenang, hati bahagia. Ijinna sannangi nyawaya. Coba sai, Pak Ibu, le'baki sambayang apa nikana? Nyamanna pakkasiakku. Betul apa betul? Makana ri Morowali Utara accarama, le'bakku carama nia' ibu-ibu battu nakana, "Ustaz, cocoki nikanaya." Selama rajing assikkiri, rajing angngaji, alhamdulillah. 10 taung anne rajing sikkiri, rajing angngaji, Ustaz, sannanna nyawaku. Tena kule'ba' bese ri bura'nengku. Kade ngapa nakkulle nakana, "Kasallomi mate." Ka tantu minjo pongoro' ntekamo battu labbese punna sallomo mate. Astagfirullah. Ayo basahi bibir kita. Yang terakhir. Ini lagi na sitanga jampi nibahas. Tena ri labu sisa'raya. Abe Pak Ibu deh, punna eroki angngasseng matena tau baji', mudah-mudahan niki ri dennai. Perhatikan pinggir matanya, suluki je'ne' matanya, sikedde. Suluki je'ne' mataya. Kuta'nangi sahabaka, "Ya Rasulullah, angngarruki nabokoi linoa? Angngarruki nabokoi pa'barang-baranganna? Angngarruki karena apa, ya Rasulullah?" Nakana Nabita, "Tau kammayanne tena nangngarru'." Nakana, "Ngapaji, ya Rasulullah?" Nakana, "Tau kammayanne ri wattunna attallasa' taua moro' ngaseng ri lantambangngia, ia napassa nasungke matanna ambangung nai' sambayang tahajju'." Berarti sambayang tahajju'na baji'. Tapi pammopporanga, le'baki sambayang tahajju' na menteng bulu-bulunta? Pernah. Tapi tena nimalla, maraeng toi kasia'na. Nampa kamma tongi dinging, dinging mara-maraeng. Bukan dinging sama AC, tidak, lain. Apa nakamma, sampa ta'gali'giki. Ternyata buka-buka kitab, buka-buka kitab. Anjo tu sambayang tahajud, Bapak Ibu. Sembilan saf malaikat ke belakang berjejer, panjangnya ke kanan dan ke kiri itu sejauh mata memandang. Itu tu rajinga sambayang tahajud. Makana coba kikuta'nang injo tu rajinga sambayang tahajud. Kikuta'nang sai? Yang ahli tahajud, apa le'ba' nupala' ri Allata'ala natenapa nasare? Karena janjinna Allata'ala, deh. Allata'ala punna Allata'ala janji tidak bakalan diingkari janjinya. Beda punna janji kampanye. Ibu Haji langsung nakana, "Iyo." Allah yang berjanji. Apa janjinna Allata'ala? Sepertiga malam Allah turun ke muka bumi. Naungi Allata'ala ri tompo'na lino. Nakuta'nangi malaekaka, apa nakana Allata'ala? Bukan berarti Allah tidak tahu. Allah tahu. Cuman ini dialog antara Allah dengan malaikat. Apa nakana Allata'ala? "Eh, malaekatku, adakah hambaku malam ini yang memohon ampun kepadaku?" Malaikat jawab, "Ada, ya Allah. Akan kuampuni dosanya." Yo, ternyata sholat tahajud pengampunan dosa. "Adakah di antara hambaku yang malam ini memohon sesuatu kepadaku?" Malaikat jawab, "Ada, ya Allah. Akan kuberikan apa yang dia minta." Makana punna nia' sesuatu nikaeroki, pa'pala' laloki ri Allata'ala. Inakke punna tena doekku, tena kule'ba' kunrareng. Kupauangi nyonyaku, kukana, "Punna tena doe'nu, teako kunrarengi mae ri taua, kamanna kunrarengko, belum tentuko nasare." Akkunrarengko ri Allata'ala. Lewat apa? Sholat tahajud. Iya, punna tena doekku nakke kamma injo sambayang tahajudka. Ri sambayang tahajudku palaka, "Ya Allah, kalau rejekiku masih ada di langit, turunkan. Kalau masih ada dasar bumi, naikkan. Kalau masih jauh, dekatkan. Kalau masih ada di pegadaian, tebuskan." Nakana malaekaka, "Katojenrannang." Bu, kamma tonji, Bu, di, punna nia' masalata, apalagi masalah pribadi. Na niassemmo angkana curhat lebih bagus kepada Allah, teamaki curhaki mae ri aganta. Iya, ka punna curhaki mae ri aganta, kanda-kanda laka natambai masalata. Iya. Tea' lalo maki pasuluki ri bawa, contoh. Bisi-bisi maki mae ri sahabatta, "Weh, ikau jinne kupauanga." Tokko kana-kanai. Nakana tommo aganna, "Apaka?" Nakana, "Tapi tojengko temako kana-kanaya." Nakana, "Apa?" Nakana, "Weh, suamiku selingkuh." Yang ditemani curhat, cepat atau lambat, pasti nia' tong aganna. A'bisi' tong. Jangko bilang-bilanga. Ikau tonji ni kukasi tau. Ka sahabatki. Nakana tommo jokanna, "Apaka?" Nakana, "Tapi tojeng. Tea' memang kupau. Punna tunu pau berarti battu ri bawang." Nakana, "Apa?" "Weh, suamina ianu selingkuh." Jo rua mi ngassengi. Anne se'rea pasti nia' tong aganna. Tokko kana-kanaya. Akhirnya satu lengke saya tahu kalau suami kita selingkuh, betul apa betul? Coba kalau ada masalah, masalah apapun yang kita hadapi, ambil air wudhu, hamparkan sajadah, tengah malam ngadu kepada Allah, Allah akan mengatasi masalah tanpa masalah. Tapi punna eroki tettere' doata nitarima ri Allata'ala, tena angkana niappa masalata, selingkuhpi bura'nenta, nampa ero' tongki sambayang tahajju'. Anjo ka selingkuhpi bura'nenna nampa ngalle tong je'ne' sambayang ngarru, ya Allah, kodong. Ero' tomma sambayang tahajju' selingkuh bura'nengku, nakana malaekaka, "Paloiko. Dari mana aja lo?" "Apa salah, Ustaz, kalau nanti ada masalahku baru saya dekat dengan Allah?" Tidak salah, cuma proses diijabahnya doa sallo tongi. Contoh. Kecamatan apa anrinna, Ji? Mangara' Bombang. A'reppeseka ri Pa' Cama', manna tena masalaku, ku-WA ji Pa' Cama', angngapa kiintu mae. Pasti jawabanna Pa' Cama', "Alhamdulillah, Ustaz. Seha'-seha' jaki Pa' Cama'." "Alhamdulillah. Aman ji wilayata?" "Aman, Ustaz," kukanae. "Alhamdulillah, punna aman ja." Suangiangang ri joringanna, apa, UIN Samata, dari UIN ya. UIN Samata, di Bu'rung-Bu'rung, motere'ka carama battu ri je Malino. Pammoterekku naadanga' begal. Iya, natunrung kaca spion, baji'na injo sopirku, linca tonja nabanting ka'de' ka kacaku. Iya, kukana, "Mantangko, mantangko, mantangko." Naunna mantangku, kujo'jokinna injo begalka. Kannangi siagang, kukana, "Weh, kanuassenga'." Inakke le'ba' nisampuloi, salapang kupanaung ri kalora. Nakana anjo se'rea, kukana, "Ia mami ngantaraka mae ri balla' garringa." Nakana, "Ngapa?" Kukana, "Dibo'noki, ya." Tau pore tu nipasitangnga mata. Apa nakana paccama? "Ustaz ka sambarang tu." Jo, kareppe sika ri paccama. Tiba-tiba mauko membara ini masalahku, muncul ka depan kantornya paccama. Kuana, "Weh, paccama." Nah, Ustaz, apa antu mae? Nah, biasana lewat telepon, lewat WA, angapani langsung battu. "Weh, paccama, kodong, ero' ka tanda tanganta." "Ede, tanda tanganji podeng. Telepon lalo maka panaungku antu kulle jasengka ri ballatta." Na paccama kabaji' tongi intu punna nakke nia' mae. Kerela ditanda tangani, Ustaz, anne? Iya, mana tanda tangani kana. Ucapan terima kasih, paccama. Ngapa natanda tangang janne ucapan terima kasih? Nakke bansari pammali bensing anne motere' maki. Kenapa? Karena saya dekat dengan camat, ada pelayanan istimewa yang diberikan camat sama saya. Karena saya dekat. Coba intina kulle pasibuntulu paccama Mangara'bombang. Battu appala' tanda tanganna. Oh, paccama, ero' ka tanda tanganta. Pasti pertanyaanna paccama nakana, "Vaksin keberapa mako?" "Booster ma', paccama." Nakana, "Kerea la nitanda tangani?" Kukana, "Anne paccama." Nakana paccama, "Oh, kammanne ndi deh, sesuai prosedur." Injo, prosedur. Pala' korong pengantar ri desanu. Ri pa'desa pala' pengantar. Battu ri pa'desa nakana, "Lunasmi PBB-nu?" "Lunasmi, Pak Desa." Nakana, "Kammanne deh, sesuai prosedur." Jo, sallona injo. Appala' korong pengantar ri dusunnu. Mange ri dusung appala' pengantar. Anggappa pengantar kubawa ke desa, desa anggappa pengantar kubawa kantor camat. Battu ri kantor camatka, apa nakana sekretaris camatka, "Andi', ammuko pemi nampa battuko ka paccama mae ri kantor bupati." Prosesnya lama, sama antara kita dengan Allah. Nakana Allah Ta'ala, "U'rangi akke'nang ri wattunnu sannang, ku'rangi tongko antu ri wattunnu susa. فاذكروني أذكركم, u'rangi, ku'rangi tongko antu." Gampang persoalan. Penting a'reppesiki ri Allah Ta'ala. Allah, bukan berarti kita tidak dapat masalah, tapi kita cepat keluar dari permasalahan karena kita dekat sama yang memberi masalah. Nyaman. Kasi ka'dori tojeng maki anne kamana pango-pangoku ka'doro' ngaseng. Oi, ratianna bitisiku ka'doro' tong. Dongkokku, Bu Haji, dongkokku. Mudah-mudahan almarhum Denna dilapangkan kuburnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, diberikan cahaya dalam kuburnya, diberikan penglihatan yang luas dalam kuburnya. Mudah-mudahan segala amal kebaikannya diterima oleh Allah dan dosa-dosanya diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. إلى هذه النية, sama-sama baca Ummul Kitab Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم اغفر له. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا. ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.